Pamiarsa, nyanggra rahinan jagat Galungan, adol-adolan emas ring Denpasar sayan nincap. Yéning saihang ring sasih sadurungnyané, majanten nincap kantos 10%. Nyanggra rahinan jagat Galungan, makudang-kudang pabuat majeng krama sayan nincap, rumasuk ring pangarsa perhiasan emas. Ring silih tunggil dagang emas ring Denpasar, adol-adolan emas sampun kajantenang nincap kantos 10% yéning saihang ring serahinanipun. Praktisi perhiasan Alia Yasmin nyobiahang, kawéntenan makatah aminggu sadurung rahinan Galungan, panincapan adolan emas sampun karasayang. Soroh perhiasan sané lais kaadol minakadi kalung, gelang, miwah bungkung. Tiosan pangarsa majeng emas kuning, akéh krama taler kadaut majeng soroh rose gold. Indik pangarga emas rauh mangkin kantun degdeg, inggih punika makatah 500 tali rupiah gram. Biasanya seminggu sebelum Galungan sih rata-rata, ya. Jenis yang paling diminati apa? Kalau yang paling diminati itu rata-rata semua sih. Kalau model yang 2019 ini seperti yang saya pakai ini, rata-rata kayak gitu dah, yang warna-warni gitu. Sekarang tuh banyak banget disukain dari kalangan orang tua sama kalangan remaja juga gitu. Peningkatan jelang Galungan ini berapa persen sih dari bulan sebelumnya, Mbak? Bisa dibilang berapa? Peningkatannya ya 10%. Kalau investasi biasanya di emas batangan mereka. Harga sekitar 500 per gram. Untuk yang berapa gram? Itu untuk yang 70%. Krama sané kadaut manah majeng perhiasan emas akéh saking para yowana miwah dewasa. Kajantenang akéhnyané model emas nabdabin panincapan adolan emas. Tiosan kadadosang pinaka perhiasan, emas taler kaanggén genah investasi. Desak Aryani miwah Gung Kris.